Wa ẹre ye do tama uzazẹ, ike nu wa. Yẹrẹ. Vbọzẹ mwẹ ya cast ẹre vberriọ. Iran wẹ wa khian cast ẹvbo ye film. Ughẹ ẹvbo ne character iran fit into that role. Ẹhẹn, ẹ ya cast ẹre, ẹ mẹ ọkpa vbe cast ẹre. Director mwẹ Sylvester Uwadia. My papa cast ẹre. Emu ne u bọ wan khian. Ya khama ẹvbo, ma ya dele ye koki, koki. Mo bu ẹki na. Oya, mo gba ẹki. Gba ẹki ẹvbo. Mo bu ẹki na mẹ. Yo. Thank you. Two in one. Ẹgbẹ. Gbegbe ni yẹki. Wa mu ti a ọdẹ oke ọtọ na gbe mi. Iye sọ wẹrẹ. Gbagbe. Ọmọ mi na gualọ. Iye ki ọdẹ na. Wẹ ka re sighi ikhona, wẹ ka re sighi iyeki vbe ẹki na dẹ. Ọna wa fọ wẹ esi ghi mẹ ni yaki. Ya ba bu. Avbe casting mwẹ vbene ọ ma oke shi ye, iran wa dey helpful with location nẹ. Iran wa rhie iyobọ mẹ, everybody with agreement, ma ya wa gba wẹ ne I ya kugbe, and I really appreciate them. Iya ẹgbẹre kere wa bu ye nọ tie. A wẹ the part ni like sẹ wẹ film ni. Wẹ ọmwa wẹ mi, ọ ye ọmwa mu egbe, ọ wẹ egbe ni mu nodẹ, ẹ like sẹ ni mu vbe na, ọ mwẹ emwi ne u like sẹ. The part ni wa like wẹ film ni. Uwẹ ki nẹ oke shi na wẹ, ọmwa gualọ emwi ne ọ gberra vbe iye. Vamọ ni ẹsẹ na wa gbe na egbe wa gbọn ye ni papa. Ẹ wa gbọ la wẹ. Ọ wẹ ye wa. Wẹ wa ha wọn sa. Vbene ẹsẹ ne kue kira fẹsẹsẹ ya ha wọn sa. Una wa ghe emwi ni mu ẹtin yan. Wẹ. Ọvbokhan. Ọ tie a na emwi ne ọ gberra vbe iye. Akẹkẹ ne ọ ma gbata na lẹ ọbe eva, erriọ nọ, vbe a vbe rhie emwi ne ọ gberra vbe iye gbe. Gie a mu emwi ne ọ gberra vbe iye gbe. Okeke vẹ, okeke vẹ, okeke vẹ, okeke vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Okeke vẹ, okeke vẹ, okeke vẹ, okeke vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Ọvbemẹ yọ vbe eke ne mama party vbe mama oke shi na suan. Eke ne iran eva na guan, iran na ladian vbe imọto, iran na yan ma egbe. Mẹ like evba ni. Ọnii ọ wa rre wa mu film ni ladian. Wa miẹn mwẹ, rhunmwuda wẹ te do inu ẹki wẹ ẹdẹ na, mẹ gbe ya ye otọ ni. Ọ fin uwi, ọ fin uwi. Amẹ na ne u khian si na, te ọ gba ẹ gbe ya. Te ọ gba ẹ gbe ya. Amẹ ne u a si na, te ọ gba ẹ gbe ya. Wa miẹn. Ọmọ sigho. Ọmọ sigho. Vbene I dia, ẹ uwẹ yan bude. Ghẹ gu mwẹ tama ruẹ, uwẹ vbe rhọkpa. Ọ fẹnrẹn igho ne ọ kpẹ ẹre, kevbe wẹ, ọ kpẹ ẹre ne gu ibọ wa rere, ọ si ẹre ne ọ na rre ughughan ọnrẹn. E locations ni ma lo, ọ ma easy. Iran ya wẹ ẹse, landlord and landladies of the street ọghe Akpata, Ephraim Akpata, ọ ra kugbe. Emwa ni bun na khama iran wu khian lo mu iran ye, ya act. Iran wẹ ne u rhie igho rre. Iran wẹ de igho wẹ khian make vbe wẹ, wẹ ne ọ wẹ film. Ẹ igho gualọ. Ya rhie igho rre, u ma na rhie igho rre. E film ni, ma i kue ne uwẹ vbe owa ima, ọ, ma i ghi ru gha nọ nọ na wẹ, ọ, ma i mu palọ nuẹ, ọ, u ru imọto mwẹ. Ẹhẹn, igho khian make vbọ. Ma rẹn, ẹhẹn, ma rẹn wẹ igho ma khian make vbọ. Sokpan wẹ ne ọ vbe rhie owa ni ru ima nẹ, ma vbe kpọnmwẹ wẹ, ma ruẹ fo nẹ. Wa, e film na wa ghẹ fo nẹ, wa ghe the last bit of it, the ending, eke ne a na gbe caption, eke ne a gbe emiọnmwẹ yi, wa ghẹ ẹre, wa miẹn appreciation, u na mu emwi ne ima lo, emwa ni ma na kpọnmwẹ wẹ, vbene u ya mu emwi ne ima ni, ima wa appreciate ẹre, eh? Rhunmwuda, iran wẹ ẹvbo ọmwa, a ho na mẹ rrọọ yi. I ghẹ do ne uzọmọ. Wa lahọ, ọmwa a khama uwa wẹ irẹn khian lo uwa ya act, la uwa mu nẹ, ọnii iyobọ ne uwa mwẹ ẹtin ru nẹ. Ọhọn ma vbe rhie igho nẹ mu nẹ ne ọ lo. Rhunmwuda, iran wẹ emwi ne a ru ne egbe, ẹ fo o. Ẹhẹn, iyobọ ne a ru ne egbe, ẹ fo. Wa vbe ru mẹ vbe na khuẹ mẹ te I vbe ru nuẹ. Ugbẹn so, ẹ owa ni, ọmwa khian lo, ẹ owa, ọmwa nọ wẹ emwi ni khian lo nọ wẹ re. Emwi ọ vbe nọ, emwi ọ vbe wẹ khian ya nọ yẹn re. Yẹn ne ọ wọwa vbe na. Wẹ vbe nọ yẹn emwi ọ vbe, ọ mẹ te I vbe ru iyobọ vbe nuẹ. Ẹhẹn, erriọ nọ, a ru iyobọ ne egbe, a ru iyobọ ne egbe vbe agbọn na. Vbene iran ya ru iyobọ mẹ ẹre ka na, vbe film na Okiekie-Even, I lo ipalọ ọmwa, I lo owa ọmwa, I lo imọto ọmwa, iran ru iyobọ mẹ, iran ya ru ẹse, location ma easy. Ah, challenge wa rrọọ, ọ wu work ne ọ rrọọ, ọni ọ i wa khọ sẹ. Ẹhẹn. Sokpan ọmwa ne ọ mwẹ emwi na, owu work ẹmwẹ khin, a bẹghe vbene I gha ye ẹre, I gha rhan. So, ẹghẹ ne I ya tama uwẹ yan wẹ vbe nọ sunu, a i gele wa sẹ meeting na, meeting wẹ mu kpolo, I dey find out. A i wa sẹ ọnrẹn wẹ a na ru election, a na gele na contest ni kunu wẹ. Ẹ i wa sẹ support awẹ na wẹ ẹrọ. Owu work ne ọ rrọọ ni, ọ ma easy. Sokpan Osanobua na ye wẹ, na ye mẹ te wẹ. Vbene work ni gha ye ni, vbene Okiekie gha ye, ọ ghi la work, ọ na gua, ọ ma ọni a dẹghe, iran i wa dẹghe, iran na wa mu vẹ, ee, mama Okiekie, mama Okiekie, eni ma easy. Action! Iye ki ọdẹ na. Wa mudia ọdọ ukpa rẹ ki na. Iye ki ọdẹ. Ẹ wọn ta, wọn ta, ẹ sibi dakitẹ. Ikọ ka ki. Gbagede. Ọmọ ti ẹ sọ yẹ ki. Iwọ na kẹ wu ẹ yi. Ẹ lẹ gbọdọ arọ yẹn kẹ. Ki wu? Ọmọ ẹju ki. Ọdọ yi. Iwọ jẹ na. Are you rolling now? Action! A gbe ogbe ni time. Iye ki ọdẹ na. Sigo, sigo, sigo. Ọdun na bẹrẹ. Ijọba mọ. Wẹlu kẹ ọrẹ nẹ. O ma mu iwọ mẹ. Iyẹn na. Are, na wa bẹrẹ wa bi ju awa. Ọgwin yẹn gua. Ugu zighi ya ke. Iye. I ka ma ẹsẹ rẹ ọgbẹ, I ha si ghe. Gun na ma yu, gun ẹkun, gun ẹkun. Ata yi. Bọwọ dun na. Wọn bu ẹ. Wọn bu ẹ, wọn bu ẹ, wọn bu ẹ. Lare, I ka ma ẹsẹ, iye, danmwehọ. Danmwehọ, I ka ma ẹsẹ rẹ ọgbẹ. I ha si ghe kan so de. Ya kan so ni wa sa. Wa sa ni mi. Iye. Tanu abola wẹ gbe. Iwọ ri ẹ. Ọwọ yẹn wa. Well, well. Cut, cut, cut. Ẹghẹ ni na ko ki ni ẹ khian sọ ma rẹ wo na. Nọ ẹ. A nẹ ka sọ, ẹ ka sọ ma rẹ wo na. Camera. Ẹ? Yo bọ dana mi yọ ẹgbẹ na kọ ni wa gbo ẹ. Ọwọ yẹn wa. Yo ma rẹ wo na, yo mọ ọgbọn na ya lọkpọ ọhun. Wẹ, wẹ, to wọ asa. Iye ne ima ẹnwẹn na ke ne ugbia dee. Ima ẹnwẹn na ke. Lu ye dẹbu ye vba gbọn. Yes. Vbene mẹ sẹ na, mọ wẹ kila vbe vbe ya ke do. Ni go ni ni ye kila wo ye zi ye ka se ka so ka so wẹ. Nọ ẹ. Ah. Wa ri ere, wa ri ere. Iye imẹ go, iye imẹ go ni. Ah. Iye imẹ go, iye imẹ go. Ọwọ yẹn wa. Ọwọ yẹn wa. Ẹ tiẹ. Ọmọ mọ ni ba wọ ẹ. Ọmọ mọ si wọ. Lẹyin tẹsan mọ kunla, iya kpẹlu. Ọ ka yọ. Iye gun mẹ mu ẹ. Wọn le. Ko tiẹ. Iba wọn mu fẹfẹfẹ si. Ọ yẹ jẹ mu. Ye gẹgẹ baba si kaka. Lelẹ. Hey, hey, as you no follow you, make your head comot. Action! No. Gomina. Lelẹ. Kọ tiẹ. Iba mi sọ kpa alọ yi. Those are the challenges in Abia. Man, that's not really my party. Yeah, what I went through. Iran wa miẹn ọnrẹn, iran na shout, and a khian ru emwi, wẹ mẹ te gbe iran nu, iran bu. Sokpan na do abẹ khian wa la ọ, wa gie ru emwi na na kpa emwa rre. It was fun. Akpọ iran enjoy, vbene ima ya yo. Ẹhẹn, emwa ni bu na vbe ru iyobọ ne ima, iran na pray ne ima. Osanobua deba iran fẹ, vbene iran ya ru iyobọ ne ima. Makeup, wa ne ọ wẹ makeup mẹ, Ruth Adohan. Bẹẹni, a se wẹ mẹ, wa ni. Ọ ma easy, a do makeup ẹvbo ni bun, ọ na re set, ọ na re set. Vbene u vbe the makings, ọ ma easy, but she was helpful. Osanobua deba ẹre. Efi mẹ do, ma hia nẹ, iran wẹ a miẹn obọ na, obọ na, obọ na. Efi mẹ do, ẹ ka ye vbene ọ ka ye, a ghe ise da bẹghe ọmwa nọ. Camera, ma hia nẹ, location, ma hia, vbene I ka ta ẹse na wẹ, ọmwa mu owa ne ọ ma ya act, a wẹ fina appreciate ẹre. Sokpan eso wu ne ọ ma ru ni bun, vbe do, sorry to say o, iran khama wẹ wẹ, ẹ ta khian miẹn igho vbọ, iran mu nọ ma wa gha rrie obọ ne egbe. Because location ni, vbene ivbi Igbo ye nia, for example, wa wa miẹn iran, uwa wẹ, uwa nọ egbe wẹ, vbe iran ya miẹn owa na rẹn, because wa miẹn nene owa, ọ surprise wẹ wẹ, ọmwa wa yan owa na na mu nọ, ọmwa na nọ ya act ya. Wa miẹn ughe, ughe eso ne iran ọdọmwamwẹ, ọ lorriẹ ye bed ọmwa. Do iran eva ọdọmwamwẹ iran ghi vbe film, but iran ọdọmwamwẹ vbe otọ, rhunmwuda film ne iran wa mu ne iran, iran ghi vbe re. Egbe vberriọ wa miẹn ọnrẹn, ọnrẹn vbe iran sẹ ọmwa, ọnrẹn tie improvement vbe ebo, ọ wa improve. Ma i miẹn egbe vberriọ lo, ọ siẹ, ma i bring out good results. Ọ a miẹn ọmwa nọ, u na mwẹ good story, u na need enu na ya nọ ọmwa wẹ, shey una wan make money inside? Iran ovbi evbi Ẹdo iran khin, iran ghi zẹ Ẹdo, iran zẹ ebo. No be so una wan make money inside? How much una wan give us? Ma rẹn, sokpan ma ru emwi ni, ọ mwẹ emwi ne Osanobua, a story, each story ọ emwi do discover, each story ne Osanobua rhie ne ọmwa. Ọmwa ọmwa ne ọ nọ gu guan, ọmwa ọmwa ne ọ nọ correct, ọmwa owa ne ọ nọ settle. Wẹ ma na, wẹ na deny ọmwa ni, wẹ ma na mu owa nẹ. Ma bẹghe. We contribute to the downfall of that person ne Osanobua khian lo, ne ọ khian ya settle family. Okay. Action! Action, Sabobo! Iwa na tẹmẹ ni okhuo na, yọ, okhuo na do kọn. Wa pa, wa pa o. Sabobo, Aki. Ivbe kene die? Ivbe kene? Awa. Wẹ. Ivbe kene? Wa gha dia. Ivbe kene die? Okhuo ni nọ khian vbe mẹ, ne u ya kpa ne okhuo ya de sin, e bande. Ẹ ma wẹ mẹ, okhuo nọ khian vbe mẹ, mẹ ya se evba, ba se evba na, wa ma dan de vbe mẹ. Ọkpọ bra yi te kẹ wẹ sin. Ọkpọ vbe ebe ni ma kẹ wọ na rhie ladian. De tọ rhie abuza yọ mẹ, eni wọ ma gbe wọn nẹ. Ẹ kia rhie okhuo na rhie, ẹ ma gbe na kua. Ọgẹ ba kpa. Uta ko. Ọna. Mẹti, ẹhẹ. Mo ko mẹ. Ẹhẹ, ẹzẹ rọ. Mo ko mẹ. Sisi wẹ ti kẹ, nọ ya sẹ ti dọra yi. Wẹ do yi mẹ do wa yi. Ọmọ wẹ arọ bẹbẹ. Ọ ko ta. Ya, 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 lọ ba de. Ọ ko ta. Jokoo mi o. Jokoo mi, Aki. Ọ ko ta. Ya, ya. Ọ ko ta. Ọ ko ta. Mẹ wọ pa nya wa na. Mo mẹ na afu na mẹ kwa. Kiẹkun na. Ọ ma kiẹkun na. Wẹ a ru wa mẹ rhie bẹe. Wẹ a kiẹkun na, wẹ a mẹ rhie bẹe na. Mẹ rhie kẹ ne mẹ rhie. Ẹ ru ka mẹ rhie je mẹ. Awa. A ma ta. Ire kẹ ne rhie o, wa do ọnrẹn mwa. Wẹ wa aro dọ, ọ ghe ko na rre vbe akpa mwẹ nẹ, u te ko na mu ko nọ rọ. A na miẹn wẹ owa ne uwẹ mu nọ ọmwa, a story ne ọ concern family, rhunmwuda wẹ, iran lo owa ni, ọmwa vbe na do bẹghe film ni, owa ẹre na settle. Ma bẹghe akhuẹ Osanobua rhie reward ye wẹ, rhunmwuda, reward ne a wa kha na, Osanobua help ọmwa, Osanobua do ọmwa na. Odẹ ne uwẹ ghe ni, ne uwẹ a ya miẹn iyobọ ni, odẹ ne uwẹ a ya miẹn ọnii. Iye ọvbehe ọ khian la ni. Ma understand. So, erriọ nọ, so wa la, wa gha ru iyobọ ne ma ne filmmakers, ma ne avbe producers, upcoming producers ni vbe dee na, ma do beg wẹ owa. U na rre ẹvbo ne a rẹn wu owa ne ọ mose. La ọ tie mwẹ wẹ, ọtẹn mwẹ, wa khian wẹ film, la emwa owa ne ọ mose. Ma i rhie ẹre wa, ma i do unu wẹ rhie, ma ni wẹ film, ma i ra, ma i vbe mu ọmwa ne ọ ra lele egbe, ma ya ma mwẹ good character, because a business ma i ma focus yi. La wa mwẹ owa ne ọ mose, unu khian mu ni ma. La ma gualọ o, ma gualọ imọto ne ọ mose, ma vbe lu ẹre nẹ, ma vbe mu unu. But what are we trying to say? Ima project, ne ima mẹ ti project ẹre, vbene ima gualọ yi, uwẹ ọgbẹn so, u na wẹ u khian sẹ ukpọn, material ma na sẹ, u do a manage ẹre. Management ni ọ si ẹre ne uwa na ghẹ wẹ ima mẹ ti wẹ film nọ ma, ẹ ti ma ẹ ti mẹ ti wẹ film nọ ma, sokpan emwi ne ima ya wẹ ne ima nọ ọmwa ne ọ mọ ẹre, iran mu nọ ọmwa. Ye. Iyo, rhie obọ wẹ ni ladian. Rhie obọ wẹ ni ladian, iyo. Ọkpa ẹre ọmọ. Iyo, ọkpa. Esiga gu wẹ na. Ẹ wa ta gele na. Ẹmwẹ ne iran tama mẹ. Iyo, u sẹ siga. Iyo, rhie obọ. Iyo. Ye. U sẹ siga. Iyo. Ẹmwẹ ne iran gele wa tama mẹ, wa ta nọ. Hey! Iye mwẹ. Iyo. Ye ne ọ wọ ọkpa ẹmwẹ nẹ. Emwi ne ọ gba mwẹ siga, ẹrọ nọ na, iran rhie ẹre nẹ. Iran ghe siga gbọ mwa, sokpan emwi ne ọ gba mwẹ siga ẹrọ na. Gie ẹmwẹ! Ọnii ọ si ẹvbi Ẹdo ne uzọmọ wa la ọ, wa ru iyobọ ne ima ne filmmakers, ma do beg uwa vbe imọto wa mu ne ima, ma beg uwa vbe owa wa mu owa ne ima ni ma lo. Uwu ne ima họ kpọn, ebẹsi ẹre ma họ ẹre, ọ ne ima kpo ni palọ, ọmwa ọkpa ne ọ mu location mẹ ni ya act vbe film Okiekie vẹ na ne uwa ghi na. Ikesi wẹ na, wẹ na kpolẹ compound ọghe rhunmwuda okpia ni ọkpa stay ye owa, ivbi ẹre wẹ bu US iran ye. So, vbene emwi, vbene iran wẹ vbene emwi ye erria ruẹ, I na wẹ I na kpolẹ, I vbe lu ẹre fo ne a na vbe kpolẹ. Rhunmwuda ma na wẹ ẹse a khuẹ, khian mu mẹ. So, vbe do lose ọmọ, ewa ni ọre wa challenge ne ima vbe location, wa lahọ. Eso ni gbe iran vbe yi a, a vbe yi igho iran vbe yi obọ ne ọ ma, iran vbe yi lele ẹre ne ọ ma, wa wa yi a. Osanobua deba uwa vbe ro ni rre Ẹdo kẹkẹ ni rre isi. Osanobua deba uwa ya kẹ vbene uwa ya ru obọ ni ma. Wa bẹghe e makeup artist nẹ, I tie Ruth Aluan, rẹn ọmwa ni rhie ladian vbe film na, ra upcoming artist. Wa gia encourage upcoming artist. Wa gia encourage na. I ya encourage girl nẹ, Ruth Aluan. Rẹn ọni, u bẹghe vbene ọ ya act ye, vbene ọ ya si cocaine ni, ọ ye ọmwa ne ọ ka si cocaine dẹ, ọ ye ọmwa ne ọ ka si siga. Ma understand. Ẹhẹn. Amẹ ẹvbo ni bun rọ ni mẹ talent, iran ma miẹn ọmwa ne ọ discover iran. Iran bu, iran rọ, iran miẹn ọmwa ne ọ help iran ladian. Wa mwẹ ọmwa vberriọ, uwẹ ọ vbe rẹn khian act, ọ ma miẹn ọmwa ne ọ discover, ọ ma miẹn ọmwa ne ọ rhie ladian. Tie mwẹ, enọmba mwẹ rre evba, wa bẹghe ẹre. Tie mwẹ, ọ i wẹ ebo ye, u mwẹ ọmwa vbe edian, ọ vbe rẹn khian act. Tie mwẹ, I rhie ẹre ladian. Ma understand, rhunmwuda, u ma rẹn ro ne ọmwa ni khian te ki vbe akhuẹ ne ọ khian ya ọmwa vbe ya repent, or ne ọ khian save ọmwa vbe, ne ọ khian te miẹn emwi ne ẹ ma. Sokpan maybe ọmwa ni Osanobua khian lo, ne ọ ya explain ero ne the person a maybe ya get the message. Dia, u ma rẹn. So, wa mwẹ ọmwa vberriọ. Tie mwẹ, ma rhie ladian, that's upcoming artist. You know, the upcoming artist ne ọ rre film na. Ni ma introduce. And she did well. Rẹn ọvbe wẹ makeup, ma bẹghe ọ ma easy, ọ winna eva. Ọnii ọ wẹ makeup, ọ gbalẹ eto, avbe wedding and all that, decoration, cake. Ọnii ọ winna ne ọ wẹ, sokpan ọ vbe wẹ ọna ba ẹre. And she's doing well. So if you are somebody like that, don't shy away. Come, let's discover you, okay? My expectations. Vbene film na ye na, it's a nice and good story. I rẹn wẹ akhuẹ, Osanobua ne ọ vbe rhie story rre, ọ rhie ọvbehe ne ọ vbe wan sẹ ọna. Ọnii a tie progress. Sokpan, wẹ ni nọ vbe ghe ẹre, ne u na vbe learn one or two things, u vbe appreciate. I rẹn wẹ a ra gie urhimma vbe odua, a na miẹn ẹre ọkpa, ne u vbe a tie nọ vbe ima. Wẹ na wẹ ọma, vbene ima tie comment uwa vbe YouTube, that's good. A vbe miẹn moral support, a vbe miẹn financial support. Ẹhẹn, wẹ ọmwa na wa hia. Lare ni support wẹ, u khian wẹ film ọvbehe, miẹn kherhe ne u rhie ba ẹre. Ma i wa, you are welcome. Then, my role model. The only role model, my role model, Baba Cliff Igbinọvia. Very nice man, calm, very jovial. Vbene u miẹn ma ni, ẹ i re zẹ egbe ẹre. He's a very humble person. He's a very great man. But I respect you. Madam Osa, wẹ sẹ, iyobọ ya fẹ ne u ru mẹ. Kene a ye ru ọ ye bu. Ẹhẹn, de uwa vbe ye ni vbe ghe mwẹ na, wa ye vbe ru iyobọ. Ẹhẹn, wa ya wẹ sẹ. Eunice Omoregie. Eunice Omoregie is a very great woman. Queen of Edo movie. She has been helpful. Nọ ma vbe part Ọbasuyi. Mama, wẹ sẹ o. Mama, she's a very enduring woman. Ọ wẹ, iwa, u na wa na ye biẹ ka, iwa wẹ na na fo nẹ, ọ mwẹ ke ni te rhie. So ma ya mudia, she talk calmly, and she has been very helpful. Lancelot, Lancelot Oduwa Imasuen, one of the very great man, the governor. I na ghe film ọkpa nọ direct. Kebo. The Passion, u miẹn The Passion. Vbene ọ ya direct ẹre, u wa miẹn wẹ, ọ ye vbe yọn act ẹre. Vbene ọ ya tie ma wẹ ni, vbe a ghi rẹn, vbe a act ẹre ghi lọghọ. That is sign of a good director. Vbene Nollywood ye ni. Uketa rọn ọti eva, ti ọkpa, Lancelot Oduwa Imasuen, a tie eni rẹn. Vbene a tie eni rẹn, ẹ ni do a tie eni rẹn do a tie. Vbene a tie eni rẹn do ni, erriọ uyi nọ rrọọ. Erriọ ya, vbene uyi rrọọ, erriọ vbe rrọọ vbe na, ọ nẹ do. I rẹn wẹ ẹvbo ọmwa a ro na, Lancelot Oduwa Imasuen, very appreciative. My director, Sylvester Owadia. Ma bẹghe ọmwẹ ke nọ sẹ, ọ na do gie ẹwu. Ọ ma easy, odẹ ne ọ la mi ro, ne ọ ghẹ rrọọ. Ọ na do gie ẹwu, ọ na do gie singlet. He has passion for the job. Because ọmwa ne ọ winna yọ ẹre, ọ ke winna, ke ma winna sẹ ẹvbo ebo ẹre, you understand? Ọmwa gbe, ọ na ru nọ gbẹn ni, ọmwa na, ẹtin ma na fu ẹre, baba na, u te, ọ si ẹki ni, ọ wa gbọn ẹre nẹ. Meaning, if you have passion for the job, wa winna, u ke win. They will feel frustrated, ọmọ ẹre nọ ma try to reach target, they will feel frustrated. Rhunmwuda, iran ni ne ru ni ọrọre, vbe film na. Iye ẹdẹ ni rre isi, wa ni ke fi Edamima la ọ, ya bẹghe ọkpa wa vbe Edamima fo, na like Edamima. Emwi ne ọ rhie emwi ne uwẹ re ni, u vbe gie ọmwa rere. Ẹn, ne uwẹ ọkpa wa rriọ, uwa rre wan. Vbene a vbe share film na, ọ vbe bẹghe vbe YouTube, vbe uwẹ wẹ ọ ma i ghẹ, ọ ma i ghẹ. U vbe gha ẹre nẹ, u vbe share ẹre nẹ. La ghe film na o, it make a lot of sense. Rhunmwuda i rẹn wẹ emwi ne a miẹn vbe agbọn, a ya miẹn vbe. Maybe wẹ a advice irẹn, emwi ne a sunu da ẹre ra, emwi ne a sunu vbe miẹn. Wẹ na rhie normal vibe advice ne ọ na gu ẹre guan ẹre. Sokpan wẹ a i mu film nẹ ne ọ ghe, ọ tota na ghẹ ẹre, maybe iran vbe okhan ọgba ghẹ ẹre, ọ tiọn, ọ girlfriend ọghẹ, ọ ghe film ni. Advice ne wẹ rhie ne irẹn ke dọlọ a dee, ọ ghi wẹ film ni ne ọ ma rhie o, ọ ye ẹwaẹn ni, ọ lu ẹvbo obọ re, ọ ya rhie emwi ni, ọ rhie advice ni, e film vbene a ya fi, a te film ni, vbene ọ ya affect iran, the result, ọ do ya wan. For instance, ọmwa ne ọdafẹn rẹ wẹ obọ ne u do biẹ, ọ na ya mu ye meeting, emwi ne ọ wẹ ne ọ ya ru, ọ ma ya ru. Egbe vberriọ, ma khẹ ye na. Egbe ọmwa vberriọ na, ọ na mu egbe, ọ na vẹ, ọ na sure ẹre nẹ, ọ na ru iyobọ nene. Ọ ghẹ wẹ, ah, egbe, maybe ọ te work, but vbene emwi ni ya dee, ọ na do ghe emwi ne ọ sunu. Ọ wẹ, ọ do kere vbọ, ọ ni wẹ vbe sẹ vbọ ne u vbe hẹ nẹ. Ọmwa ne ọ wa preach ma mwa. Repent, the kingdom of God is at hand. Ọnii ọkpa ru iyobọ. Ọ vbe mwẹ little little iyobọ ne a vbe ru na, small small things ne a vbe ru ne egbe. Wa save ọmwa marriage, iyobọ ru ni. Wa save ọmwa money, iyobọ ru ni. Wa vbe gha film ẹre mwẹ ma, viọ mwa, ọ na vbe help ẹre. Iyobọ ru ni. Wa vbe gha ẹre ne u vbe share, ọ vbe gha ẹre. Una nẹ, maybe one or two advice, information, anything you want to find out concerning our production. The number nọ rre screen over. Then, make it happen. It's here, you know, my, your free suggestion, anything at all. Look at me, ma. Ma vbe ghi rhunmwuda ọkpa ẹmwẹ ọse. Vbe ẹdẹ ta. So, ivbi Ẹdo ni tẹ. A ghi miẹn ọmwa rre ẹvbo obọ wẹ ra, vbene ẹvbo na ru, iran wa hia. Wa hia, wa gha ru iyobọ ne ọ bun ne ẹvbo obọ wẹ, rhunmwuda. Sokpan, ese wa, i rẹn wẹ ọmọ ẹse ọre na ru nọ rre. Vbene uwa ya ru iyobọ mwẹ, uwa appreciate uwa. Ne ọ vbe rrọọ orhiọn, ọ wẹ vbene okhuo na ye, ne ẹvbo ni vbe ru iyobọ na, you are free. You are welcome, I will appreciate it. Ọ wa ya mwẹ story ne ọ vbe concern ọmwa, u ma rẹn vbene uwa ya ta ẹre, rhunmwuda ẹvbo, ọmwa kẹkan vbe miẹn story, ọ wẹ iran khama ọmwa, rhunmwuda mẹ rẹn vbe odibun ne I mwẹ story ne I vbe khama avbe musicians ne iran vbe ya suẹn wan, iran vbe ta okha. Wa mwẹ okha ne u ni ma ru, ọre ọ vbe orhiọn, ọ sunu vbe ẹgbẹ ruẹ o, ọ sunu danmwẹ unu rẹn o. Tie mwẹ khama mwẹ, wa explain ẹre ma mwẹ. Ọ mẹ te wa add mwẹ vbe Facebook, or wa add mwẹ vbe WhatsApp, through that number ni. U te the story ma mwẹ, I vbe a te ẹre, I gbẹn wẹ, wa vbe aro na gbẹn ni wẹ yọ wẹ story ni okha ni wẹ ọ tae, a vbe gbẹn yọ. Rhunmwuda, a ma rẹn dẹ story ne uwẹ a ta ni, ọ ne ima, ne uwẹ a explain ma, ne ima a ta ni, ne ima a ti ni, ọmwa ne ọ khian rescue vbe akhuẹ, ọmwa ne ọ khian save, a rẹn fo, so u tae, wa mwẹ egbe vberriọ, ọ ghi ma rẹn. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, obere ne ẹre, mẹ ọ tie uwa, ovbi uwa, Lady B, Asẹmọta. Erha do datu uwa ya fẹ, kevbe ẹre do kevbe irisi. Vbene uwa ya rhie obọ yi ima iyeke, ifin ma rhirhi ru, vbene uwa vbe ya support ima. Wa ya wẹ ẹse, wa ya wẹ ẹse, emwi hia fẹẹrẹ ne uwa rhie obọ yi, te ọ gha ma ne uwa. Egbe erhanmwẹ, emwi fẹẹrẹ ne a ya yan uwa, te ya gha sẹ uwa ya gbọ. Emeki na ọghe efimi na, ne ọ ya mwẹ ladian na, ima wa da wẹ ẹfu na, a tie okiekie vẹ. Vbe efimi ni, eni mwẹ Adesuwa. Wẹ ma trust me. Ẹdẹ mẹ egbe sin mẹ ke suẹn zozo lu wẹ ke ya khian. Ẹ ma wu ye ọhọn. Wi mẹ rre, I ma sẹ ima. Ẹ wẹ ne I do khama wẹ. I need your support. Director is okay. Producer, the same thing. Anu wẹ ne efimi na gha mu uwa, na gha kpokpo. And imẹ na te wẹ ne a te rhie obọ yọ mwẹ iyeke ne a ya vote mwẹ. Wẹ bu na ye. Ah, emwi ọkpa ne wa gele kpa mwẹ odin. Vbe efimi na, the challenges rọ. Are you wẹ kevbe kevbe tomatoes ne I ya bu yan ne I ya wẹ contribution? Excuse me, lady. Wẹ wa kpa yan odọ rre. Una do le emwa. U ma vbe miẹn store vbe evba. Wẹ vbe store ne uwẹ vbe. Lucky ne u mwẹ wẹ store ne ọ na do vba mwẹ. Dọ ghe mwẹ nọ. Owẹ a polo wẹ la. Ma gha miẹn ovbi ẹvbo ima ne ọ khian ru emwi, vbe ẹke ne ima rhie obọ yi iran iyeke. Mẹ ma ya wẹ ebo, e director mwẹ ma ya wẹ ebo, e producer mwẹ ma ya wẹ ebo. Iwinna efimi ne ima ru na kherhe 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 na, ẹ ma vbe ya rhie evbare ne ọmọ. Ne ọmọ dọ ya rhie ọdọ, ne ọ vbe rhie okhuo nẹ, ọ ya rhie evbare ne ọvbokhan vbe ẹvbo owa. Ma ni vbe mwẹ ọmọ, ẹ ma vbe ya rhie evbare ne ivbi ima. But ẹke a ghi kọ na yi, I gualọ owa ruẹ, a do do owa ruẹ, wẹ ne I ka vbe rhie igho rre nẹ. Wẹ ya support ima ẹre na, a wẹ do ọkpa ma, ima ya ọkpa nian. Ima ya ọkpa. Vbene egbe vberriọ ye wẹ, ibu wẹ a die brother, ibu wẹ a die sister wẹ, la owa ruẹ na wa mose o, I miẹn owa ruẹ vbe uwu ọkpa, I miẹn owa ruẹ vbe Ikpoba Hill or anywhere, ibu wẹ a die wẹ brother, la oghogho, ẹyẹn wu rre Nigeria la, ọ gie ọmwa khama ima, ma ọ te lu owa ruẹ, ọ vbe khẹke wẹ vbe miẹn ima igho a? Ọ ma khẹke, ọ wẹ ne a ya, wa khin ya support ima. Owa ne uwẹ rhie ne imẹ ni, ne I ya ru film, ọre support ne uwa rhie mẹ. Do danmwehọ a? Imoto uwẹ ne uwẹ a mu mẹ ni, ne I ya ru film, ọre support ne uwa rhie mẹ. Because ya nọ wẹ igho, brother, irẹn wẹ emwi da wẹ o, sister, irẹn wẹ emwi da wẹ, iye, avbe mummy mwẹ, irẹn wẹ emwi da uwa, ima ye ọna ka wẹ emwi da uwa. Irẹn wẹ emwi da uwa, brother, la oghogho, sister, iye ọmọ mi, ya te lu owa o, ya ru film. Ẹhẹn, okay, ovbi mwẹ worry, ya gie emwa rrie owa. Wa vbe lu ẹre fo nẹ, wa vbe gu mwẹ vbe rẹn. Ọni iyobọ ne ima gualọ. Ọni miẹn, ọni de mu wẹ, te uwa vbe rhie obọ yi ima iyeke, ne uwa ya support ima. Wa so tigbo, mẹ vbe stay ye otigbo. Ẹmwẹ ne a ba ta, wa vbe stay ye evba. I vbe gu iran vbe ru film nẹ. Iran wa rhie iyobọ ne ọmwa iran. Ọghe, iran wa rhie iyobọ ne ọmwa iran. Kakabọ, mẹ miẹn nẹ, I gua lele ẹmwẹ wẹ dẹse dẹse. Emwi ne aro mwẹ vbe eva na bẹghe, ẹ I ta. Wa vbe sẹ oti Yoruba, ẹghẹ ne a vbe duẹki ye otọ ẹvbo na, ẹghẹ ọre ọ te ku ọkpa ne a duẹki ye oti Yoruba o, ẹghẹ ne a duẹki ye oti Ibadan. Ugbẹn eso, I de, igho ghi gbe mwẹ vbe ẹkpo, I nọ oti Yoruba wẹ la oghogho, I sobọ vbe ẹgu iran wẹ, ah, I gu uwa dẹlẹ emwi nẹ, but emwi ọkpa ghi nọ wẹ, I ghi mwẹ igho ne a ya die, ne a ya pay ye otọ. Iye ọmwa vba ni, ọ wẹ do lovbiẹ ẹki ima, I miẹn nẹ, ọghe, I experience ẹre nẹ. Even ẹghẹ ne a vbe a duẹki vbe ye Kotonu. Vbene ima ya board vbe asọn ni, ne risk ẹre bu gbe ni, ma vbiẹ otọ ẹkan. Evba ne ọ na vbe miẹn ivbi Togolese, or ivbi Lomẹ ne irẹn vbe wẹ oke, do vbiẹ eke ne ima vbe rhie. Ọni iyobọ, iyobọ nọ, ẹ tila ẹwa. Ọ wa na miẹn wẹ ivbi ẹdẹ ima, ma ye, ma embrace ẹdẹ ima. Brother, sister, iye vbe mummy, daddy, baba, emwi na ma, ẹ ma na. Vbene ima vbe ẹko vbe wẹ film na, ma ma gha. Ma i gha. Film na ma ya rhie evba. Mo wa la. Watch my week. Mo ya support ma. Wa gua dumudumu otọ, u ma gua dumudumu otọ kẹkan. Ẹtin na vbe ikhuo, ẹ i re emwa eso ya miẹn emwi ne iran gualọ. U gha lo agbọn wẹ sẹ o, ota gha rre, u gha rrie ẹre. U ma lo agbọn wẹ sẹ ko, u ye rre ota ẹn khọle. Okiekie mwẹ, okiekie mwẹ, okiekie mwẹ, okiekie mwẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi ye rre vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi ye rre vbe ẹdẹ na khuẹ. Okiekie mwẹ, okiekie mwẹ, okiekie mwẹ, okiekie mwẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi ye rre vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi ye rre vbe ẹdẹ na khuẹ. Ẹwẹ wa kpaghe o, wẹ ghi gha ọmọ mwa vbe. Gha ya otile mwa wa, ena rhọkpa ghi ma. Okiekie mwẹ, okiekie mwẹ. Ẹ ma gba ẹkọ do arẹkọ de ghẹ ghẹ lẹga wẹ. Okiekie mwẹ. Wa wa na de wuri ẹti wa na de wa. Okiekie mwẹ. Okiekie mwẹ, okiekie mwẹ, okiekie mwẹ, okiekie mwẹ. Amasabi wolaẹ wolo, a sẹtin mu otọ na ta. Ma i na ru ẹre, la ọnii ghẹ vbe oma. Ukọ ma khian ko, a ghi ye uwa ẹre. Emwa eso gha yi vbe ne agbọn, ọ ye vbe ne a mu ẹtin iran. Ugbẹn kherhe ne a mu uẹ yi, u gha rre ẹtin vbe emwi. Okiekie mwẹ, okiekie mwẹ. Okiekie mwẹ, okiekie mwẹ, a gha yan ma egbe nẹ, a ghi ye rre vbe ẹdẹ na khuẹ. Eh. A gha tile nẹ, Kelly, a ghi ye rre vbe ẹdẹ na khuẹ. Okiekie mwẹ, okiekie mwẹ. Okiekie vbe, okiekie vbe, a gha yan ma egbe nẹ, a i yere vbe ẹdẹ na kue. A gha tile nẹ, a i yere vbe ẹdẹ na kue. Wa kua tumu tumu vbe otọ, u ma kua tumu tumu vbe otọ kẹkan. Ẹtin dan vbe iwekpe, ẹ i re emwa eso ya biẹ emwi ne iran gualọ. Ugha lu agbọn wẹ se o, otagha rre ugha ye ẹre. Ọ ghi ye wa flag. Ọ ghi ye re o. Wetin you go find? No be the other, like, no be. Oh, you see that? That other one, that one, that one, that one. Okay. That one. Oh, I do a record. See my cup. Oh. Okay, back the potato. Okiekie vbe, okiekie vbe, okiekie vbe, okiekie vbe. A gha yan ma egbe nẹ, a i yere vbe ẹdẹ na. Okay, be on standby, silence. Silence. A i yere vbe ẹdẹ nakhuẹ. Action! Ẹwẹ vbe ọkpa ghe o, wẹ ghi gha ọmọ ọmwa vbe. U gha ya otile emwa ua, ena rhọkpa ghi ma. Ọmọ na, ẹmwẹ ọna, ọ ma gie ẹbu omi si gbe ọbo nẹ yan. Arowa wẹ mu igho rre, u na ya mu igho rre. Rhunmwuda te unu deba sun, a te unu ye. Wẹ ghi yere ẹki na do ẹse o. Okiekie vbe, okiekie vbe. Okiekie vbe, okiekie vbe. A gha yan ma egbe nẹ, a i yere vbe ẹdẹ nakhuẹ. A gha tile nẹ, a i yere vbe ẹdẹ nakhuẹ. Wọ ya vbe ghe je. Wọ yi keke wa do ghe. Iwu wo mu ya tọ nẹ. Na vbe emọ ya fẹ, na vbe iran ya kara. Okiekie vbe. A wọ ya vbe ghe. Okiekie vbe. Ya wa ko mo fi o. A gha yan ma egbe nẹ. Kọmọ gẹ fun akẹkara do na nian, u sẹtin u kutubu, u kuọ. U gha ya ru a sẹtin a miẹn ọtọ mẹ. Wa na yọ, na yọ mu ya rẹ, wa kiri wa gbe wa. Uwẹ ka mi ne dan ya wẹ, ẹ i mọ ru mẹ. Uwẹ ma tobọ ya mwẹ ẹre a ghi vbe mwẹ gha. Ru dọ na la wo wo. Ka gbe je gbe mi vbọ owa. Sẹ ọre ne ọ khẹ ne ọ gbe wa wẹ gbe otọ ne ọ ni titi na. Ovẹn aguali jare, mọ yẹn mọ. Mọ yẹn mọ. Ẹghẹ ne I na mwẹ, mọ a gha da yọn khin. Vbe u ya mwẹ kere, wa ya mwẹ khian nẹ, u gha rẹn vbe ọ da yọn khin. Wa fi yẹn mẹ. Sẹ ọre ne ọ gbe wa wẹ, vbe owo vbe imẹ. Vbe owo vbe imẹ. Eba, vbe owo vbe imẹ, ọma, ọna i na ya, ọna i na ya, na wa ọtẹn ta. Fun mẹ tọ, ya tẹ wa la wa, wẹ ya kọ la. Who cause us ever? Who cause us ever? Okay, action! Gbogbo mi mi. Iwe mi lati ẹnu ati ẹgbẹ, wẹ fun ọmọ na wo na wọn wa. Gbogbo mi ko bi mi. Ọmọ ẹ na. Iya wa lo jẹ gba mi. Ija mọ ẹ, mo jẹ ilu awẹ. Le na na ki a tẹtẹ akẹ. Ẹgbọn mo mọ akẹ akẹ. Akẹ akẹ ma bọ ila ati igbe. Wa ni ọdọ wijọ. Ni akẹ na ni wọn a bọ ilẹ. You go say times two of it. Madam, you do well, thank you. No, no. Director, why you dey talk like that? Now still call your Friday. We are still coming back tomorrow and Friday. Abeg, una no come tomorrow. No, no be this one for you today. Who will not use today? We will not. Nakhuẹ, a gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ nakhuẹ. Okiekie vbe.